Berapa kereta? Lima. Masa depan. Ramadan. Ah, jatuh dah hilang. Rendam. Iya, bisa. Keren kita. Ada, ada. Ini dia. Sanggup lagi. Ini berapa bukan, Le? Ini jauh kan ada. Kodok suara. Honda, hidup lagi Honda. Udah bangun ya. Udah bangun lah. Lede dulu, Lede. Ini kok ni apa lang? Iya, iya, gitu. Ini entah. Iyo. Kabut dia. Labuh ya? Labuh. Lima ini nanda ne kak betul eh. Itu ya. Ya. Oke. Oh, dia nak kena berkodang itu. Undang. Nah, mereka lagi dulu. Honda ni pun betul lah dia, betul lah dia. Labuh ya. Wala ida dah. Wah, ni ngatur se kan. Wah, le. Wah, ni bang ni. Dua orang nak ada ni. Memang buat aku. Jaga dah beli. Ada apa ya? Ini, ini, ini. Yo. Awan andit. Apa kena dik nak ini? Kami tak buat. Kami 10 tahun sudah. Iya, benar. Ah, tenang. Kau rapat no. Lap terakhir, tak? Kali lagi. Kali lagi, kali lagi. Anu menang. Orangnya sengaja kan kalau lompat. Kan? Wajah ya, orang ini kan. Bisa jauh ah. Wah, ini main ke badan ke, tu datang. Iyalah. Iya. 5 meter lubangnya. Dia kena nak ni ke? Dia kena nak. Anu kan anu. Wah, jauh ah. Dapat nilai nang tak hendak tu. Ini dah nak apa ni? Yo, nilai ni. Ya, nilai ni. Oh, dari mau 2 meter dah. Gelap kita gitu. Yo. Kali dua kali lagi. Iya. Melayang kawan. Enak melayang, esok-esok, wah. Melayang itu simpang tu. Ende ra, wah, ya, ngetu. Lahir Honda ada ende. Lahir baik lahir Honda, ni malah ende. Wah, ingat tu. Orang kenapa ni? Dia dah lelu dekat dia. Baik dia lelu dekat dia. Wah, dia monster. Yo, apa ni? Ini malah ini lihat sana. Ini lihat anak. Yo. Ini dua lah. Ada, ada, ada. Kan mana ada. Ambil ibu ya. Yo. Dah, tenang, Mek, nepe ya? Apa, Mek? Jangan tenang. Mana ni? Dua buah. Berapa lap ke orang main ni? Apa ni? Sampai capek aja ni. Capek aja. Sama dua. Habis ni anak enggak? Tenang aja, udah. Tenang, Wan. Ayo. Tanu abe ndu. Yo, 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 yo. Tak juga ya. Yo. Ini kadang gua ada. Sang jile. Majile gasak ni ya. Nanti dia juga nanya. Ini lagi ni. Ini double dia. Terakhir, terakhir, terakhir. Terakhir. Lap 2. Kali lagi, kali lagi. Itu wok ni kadang dia tu. Itu wok ni dah. Sendal dia. Ini sungguh dia dah masih gagal dah. Yo, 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 yo. Wah, TBB ini ya. Wah, iya. TBB ini ya. Bilang siji nampak kau, yo, bela. Tuh, tapi iya, mana? Ini wak ya. Betul. Sudah, mana tu orang dulu panas. Ini kedua kali lebih ini dah. Dua kali. Mana tadi sana ya? Ini pakai ada rompi yang ada ni, hitam. Iya, iya. Kalau di ini nak ada per lap. Hello, weh, jangan tahu dia tu. Badannya sebelah sudah, dia balap dia. Terakhir, terakhir. Ini anak-anak gak kundo. Datang nak dari dah. Sur pe na tu saya juga melin pe. Jauh sering tenda. Dapat. Pemerintahnya tu yang mana? Kalah, kalah, jauh tu kita. Finish, dia tanggung ke? Rasa ni luruk dah lah. Sorong ni mari. Sorong terus sampai finish. Apa tu dorong liwat dah? Nang dong lagi ya. Dua ini ya. Sorong sampai finish. Game ya deh. Orang ni deh. Kau igi na deh. Betul, kawan. Tiga satu berapa ya? Edit nak apa kan? Edit. Edit, sampai edit dah tarik. Mana yang nak edit?